Tanako o jinjimbu jiji mu dizwi dia kimbundu. Tumateka ni jornal ya desporto. O foto ya kapa yalondekesa o mayala tatu amesena kutumina o kisangela kia FAF. Kifwa Alves Simões, Artur Almeida ni Norberto de Castro. Nanyi wanda tumina, tukingile pala kumona. O revista Imprensa yeza ni diambu ya kwila o atu anda tena kukatula 120 midi a jikwanza mu ji-ATM. Anderson Mário wambe ku Platina Line kwila mwene kimubonza kiavulu kubanga ukamba, mwene kene muya mu jifesa mu usuku. Mu semana iyi, tweza we mu kwijiya kwila Bastos mu mbeji amufuta 40 kia tuzunda. Semana iyi weza we njimbu ya kwila oyo atungu mu jinzo ja nguvulu kamufuta o lubaku, anda kwakaya. O njimbu yaiba itwatambula mu semana iyi yalungu ni munzangala wamudilonga mu ixi ya Brasil. Kate lelu jinguvulu kejiya se wafwila mukonda diahi. Mu semana iyi we AngoRussia abana jindunge jitanu jikwatekesa o jimama avwala kindala. Kiadianga, nwa menya avulu, kayadi, dia kiambote, katatu, dia kudia kwambote, wana, kana kudia sukidi yavulu mba banha, tanu, tungutisa o mukutu. O njimbu yasangulukisa we o atu o kwijiya kwila Zé Kalanga wanda banga mbandu ya kisangela ya COSAFA. Tweza we mu kwijiya kwila kala mutu watokala kufuta 120 ya jidolare ku Estados Unidos da América. Jijo jinjimbu jabeta kota ja semana iyi. Semana iza mwitu dingi ni jinjimbu je.